Animaki jilata Adrián Plata, jisa jilata Adrián, jupaw jutant'awayaraki, jupaxa portavoz aka Testigos de Jehová, jay uksa tuqita, yasta jupaw arxayt'awayarakistani, ukakipkaraki jilata Ramiro Mayta, ukakipkarakiwa portavoz, jay ukhamarakiwa aka Testigos de Jehová, jay uksa tuqita, alaxpacha Awkina arunakap jupanakaxa laqanchayapxaraki, jilat kullakanaka. Jilata Adrián, kamisaki, askïpkipanaya, walik jutawayapxtaxa. Waliki jilata Freddy, nayraqat yuspagart'añ munapxsma, akham suma chuymampi katuqt'apxistu ukata, ukhamaraki kullakitanasa, juparus ukhamaraki yuspagart'apxta, jilata Freddy. Waliki jilata Adrián, a ver, qhanañcht'awayañani, kunas wakisi, kunjamakisa, laxpachana Awkina yasta arunakapa jumanakax laqancht'ayapxta markachirinakaru, jay ukampi sarant'asipxta, janicha ukhamaki jilata Adrián. Ukhamapuniskiwa, sapüru nanakaxa ukhama visit'asipxta utat uta, ukhamarus jichhaxa nanakax purt'anipxtwa mä invitación luqt'iri, jilata Freddy, kunatix aka jichhu qharür jurpüru, viernes uru, viernes, sábado, domingo, uka kimsürwa, mä jach'a tantachawi nanakaxa phuqhasipxaxa, akaxa Asamblea de los Testigos de Jehová sataw, jilata Freddy. Ukaru invitir jutapxta jilata Freddy, taqpach markachirinakaru, ¿no? Khaysa provincia tuqinakatsa, aka Altupata markatsa, aka Chuquiago La Paz markatsa ukhamaraki, taqini nanakaxa invit'apxta purt'anipxam sasina, aka Coliseo Junt'uma Ventilla, aka kawkhantix aka carretera Oruro, kawkhantix akaxa feria lunes urunakax qhatu utjkixa, Puente Vela uksanxa, ukhankapuniw mä jach'a coliseo, ukaru invit'asipxta jilata Freddy. Waliki jilata Adrián, yasta jilat kullakanakaw yasta tantacht'asipxani, alaxpacha Awkina yasta arunakapta sumpacha sarant'añataki. A ver, jilata Ramiro, jumaraki arst'awayam, askïpkipanaya, walik jutawayta wakichäwiru. Yuspagara jilata Freddy, kullakita Nancy, wali sum katuqt'apxistaxa, chakpachansa, jichhüruxa invitasipktwa taqi jaqinakaru, ¿no? Que vengan a una asamblea especial que tendremos este fin de semana, desde el viernes 9 o 10 hasta el domingo 12 de octubre. Octubre, ¿no? De este mes. Y ciertamente el objetivo es poder hacer que las personas puedan visitarnos, ¿no? Se ha hecho esta campaña muy especial en todo el departamento de La Paz, ¿no? En la ciudad mismo de La Paz, en El Alto, en las provincias, en todo lugar, con el objetivo de invitar a las personas a venir a esta ocasión especial, ¿no? Decimos que es una reunión especial porque esta reunión, aunque ya se hizo en el idioma español en la ciudad de La Paz y en los diferentes departamentos de Bolivia, también ahora se va a hacer en el idioma aymara. Ya se hizo en Cochabamba, en el idioma aymara, ahora también se lo va a hacer aquí en El Alto, exclusivamente en aymara. Por eso se ha hecho una campaña especial de invitar a todas las personas de casa en casa. Quizás incluso ustedes ya recibieron alguna visita recibiendo la invitación, ¿no? O nuestros vecinos que nos están mirando ahora ya recibieron la invitación para poder asistir a esta asamblea especial. Y precisamente de eso queremos conversar en esta oportunidad. Waliki, a ver, jilata Adrián, qhanañcht'awayañani, viernes urux kunampis qallantapxäta, sabadorus inas videonak uñt'apchïta, arunak ist'apchïta, ¿no? Ay uksan pastor jupanakas arxayapxarakchini markachirinakar. A ver, qhanañcht'awayañani, viernes uruxa, sabadorus, domingorus, kunjamsa qallantapxäta, jilata Adrián. Ukhamapuniskiw jilata Freddy, viernes uruxa parlt'asiniw aka Jesucriston jakäwip tuqita. Jiwäwipatsa ukhamarakiw parlt'asini. Kunatsa Jesucristox aka uraqir jutawaypachäna. Ukatwa aka jach'a tantachäwin p'iqinchäwipaxa, Jehová Diosaruk adoratxañäni, ¿sí o no? Kunatix jupaxa aka uraqir jutawayki ukaxa, kunapachatix jupax bautizasiwayi, ukatix qallant'awayi utat ut saraña. Kuna tuqitsa parlt'äna, jupax parlt'änwa Jehová Diosan arunakapa, Awkijaw nayarux khithanitu sasina. Jichhaxa, kunanakatsa akan yatichaskanixa, wali suma yatiyäwinakaw utjani, kunjamas Jesucristox khaysa Judea, Judá markan qamasïna, kunjamas jilsuwayäna, mä urux Biblian qillqataw, por ejemplo, kunapachatix aka templonxa, aka Jerusalén uka marka templonxa, pule phuqhantxataynax negociantenaka. Walja aljarasipkänxa, qullqinaksa turkasipkäna, ukat yaqhipanakax kun ovejanaksa uka taypinxa anantxapxatayna kun aljañataki, ukanakxa chikutimp jawq'askamaw ansüna. Uka tuqinakas videox uñt'añax utjarakiniwa, jilata Freddy. Waliki, waliki, jilata Adrián, niya esta viernes uruxa, sí, akanxa, Jesusax kawkhansa jakasina, kawkhansa chiqanchana arunaka, ukax mä predicamiento sitana jayukama sarantana, video taypi uñtapxan viernes uru, ñama sábado uruxa, Jesusax aka uraqinxa yatichaña qallantanwa, ukhana, ukhanxa, siya kunjamsa, walja markachirinaka nayraru qalltayaña, jay ukanaka profecía taypinsa, sábado urux aruskipt'apxata, domingo urux ukhamarakiw jilat kullakana Biblia tuqitsa yasqa qhanañcht'asipkarakin. A ver, jilata Ramiro, qhanañcht'awañani, kunapachatsa qallant'apxata, kunapachkamanis aka jach'a tantachawixa, jilata Ramiro. El día sábado precisamente, digo, el día viernes, vamos a comenzar en la mañana, a las 9:20 de la mañana. Ya. Viernes en la mañana hasta las horas 4:45 de la tarde. Sábado y también el domingo. El domingo vamos a terminar un poco más temprano para que puedan retornar a sus hogares todos los que van a venir de los diferentes lugares, ¿no? De las provincias. Y el objetivo de cada día, o cada día tiene un tema especial que se va a considerar. Por ejemplo, como el día viernes decíamos, el tema de todo el día va a ser "Adora a Jehová, tu Dios". El día sábado va a ser "La devoción que siento por tu casa arderá en mi interior", lo que decía el jilata Adrián, ¿no? Lo que Jesús hizo cuando estuvo en la tierra. Y el día domingo, concluyendo el día, va a ser la adoración con espíritu y con verdad. Todos deseamos saber, por ejemplo, qué es, cómo adoramos a Dios, cuál es nuestra forma de adoración, ¿no? Y precisamente por eso el día domingo se ha preparado un discurso público con este tema que dice: ¿Sabe en qué se basan sus creencias? Un bonito tema, y están invitados todos los vecinos a poder escuchar este discurso público. Y recordarles que esta reunión que se va a realizar en el Coliseo Juntuma Tarapacá de la zona Ventilla es gratuita, no tiene ningún costo, o sea, todos los vecinos pueden visitarnos, la entrada es gratuita, y lo único que quizás se va a requerir es que traigan un poco de su refrigerio para estar todo el día, ¿no? Pero deseamos que puedan visitarnos todos nosotros para que puedan disfrutar de este banquete espiritual que decimos nosotros, que estamos, de hecho, con ganas de poder disfrutar y ver todo lo que se ha preparado para todos los vecinos. Muy bien, muy bien, hermano Ramiro. A ver, jilata Adrián, tukt'añataki mayampi jawillt'awiñani markachirinakaru, jutantapxañapataki jach'a tantachawiru. Waliki jilata, jisa, invit'anipxsmaw jilat kullakitanaka, past'anipxam, jutawayapxam, famil pachasa, jan ukax sapakisa, jutant'awayapxam, jan ukax chika alwakisa, jan ukax kun urjurnal pachasa, taqiniru invit'anipxsma, juk'amp pachax provincia tuqinakat purt'anipxaspa, jilat kullakitanaka, purt'anipxam, aymar arutkamakiwa aka discursonakasa, aka videonakasa uñt'ayasina, jilata Freddy. Taqpachax aymar arutkamakini, kimsürpach aymar arutkamaki. Ukwa qhanañcht'añ munapxta, ukatwa taqiniru invit'asipxta, purt'anipxam aka Coliseo Tarapacá, Junt'uma, Ventilla zonankaniw, ¿no? Ukankaniw ukat. Ukanxa, ukham sapüruwa, akham wali suma chuymestkir arunaka, ukhamaraki kunasa jutirin jiwasantakix utjani, uka tuqinakatwa qhanañcht'asiwayani, jilata Freddy. Waliki jilata Adrián. A ver, jilata Ramiro, tukt'añatak jumarak jawillt'awaya. Muchas gracias. De hecho, sí, el objetivo, como decíamos, era invitar a todos los vecinos a poder disfrutar de esta reunión especial que tendremos este viernes, el sábado y el domingo, con el objetivo de poder aprender un poco más acerca de la vida de Jesús, que es el tema principal de estas tres reuniones que tendremos, o los tres días, ¿no? Vengan, van a ser bien recibidos, también van a disfrutar de mucho conocimiento. La gente quiere saber, quiere conocer acerca de Jesús, quiere saber acerca de su vida, quieren saber cómo fue la tierra en los tiempos de Jesús, quieren conocer a los personajes que acompañaron a Jesús. Todo eso se va a hablar en detalle durante este día. Así es que les agradecemos y les invitamos para esta ocasión especial. Waliki, waliki, yuspart'ataptawa purt'anipxatamat, akarum purt'anikipxata, ni chaqasipxatati, hermano. Waliki, jilatanaka, waliki.